La hit, la hit beit mynta te, la hit beit. Te kumno paralok baroh phi long mynta? Te nga tip phi don ka met kaba shait ba khlaiñ bad phi ïoh hi ruh ka met ba koit ba khiah krat. Bad U Blei un kyrkhu ïa phi ba phin pdiang ha ki kam ki jam baroh. Te mynta paralok ngi la ïoh ïa ka jingrwai kaba hit ha, kaba sngewtynnat ha, ka jingrwai ba na War, ka jingrwai ba sngewtynnat ha. Te ba sngewtynnat shisha. Ka jingrwai Bah Lover Mawïong bad Wanbha, ka jingrwai Wat Artatien, jingrwai ba sngewtynnat ha, phi tip ne em? Da phi tap, da phi sngap ïa kane ka jingrwai phin sa sngewtynnat ha. Ka long kaba hit ha jingrwai. Bad kaba shoh hi ruh ka jingrwai. Ba la rwai da Bah Lover Mawïong. Bah Lover Mawïong em da rwai ruh ba long shoh ha ka jingrwai. Ba long shoh ïa ka jingïeit ruh, tynnat hi ruh bad kaba hit hi ruh. Te la rwai lang bad Wanbha. Wanbha ruh tip nang wad ka sur ruh ba best mo ka jingrwai. Te to paralok, tang kane ngin ïa peit noh ïa kane ka music video Wat Artatien. Wat Artatien mut, wat ar jingmut, tynnat mo. Lover Mawïong bad Wanbha feat Dapyn, official music video. Te ngan ai khublei ïa kine ki nongak ha kane ka video kum Eva Marboh, Wanbha, Lover Mawïong, Michael and Bilat. Te tip kiba ak ki nongshad hangto dei ki paralok Wanbha mo, kiba ju shad barabor barabor. Kiba tough ïa ban shad. Te to paralok, tang kane ngin ïa peit noh ïa kane ka video. Te da kynmaw paralok, wat nym klet ban like ïa kane ka video. Wat nym klet ban like paralok. Te da kynmaw ruh ban subscribe ne lane press ïa uto u bell icon khnang ban ïoh ïa ka video jong nga. Te to paralok, tang kane ngin sa noh, peit noh ïa kane ka video mo. Wat Artatien, Lover Mawïong, Wanbha. La mih shuwa Lover Mawïong, oh, Bah Wanbha mo, sorry. Actress ruh ba. How are you? Le wan ai um, Bah Wanbha, wan ai um mo. Ba shoh bit na. La mih. La mih sa Bah Lover Mawïong. Ma phi, nang phi, ani tynnat ha. Wat teng, wat teng. Ma phi, ma phi. Oi, Bah Lover Mawïong, tynnat jingrwai ka sur mo. Oho, sngewtynnat ha. Bunga, jong hi. Oho. Ka sur Bah Lover Mawïong, kaba sngewtynnat. Ba sngewtynnat ha. Ba shoh haduh, ai. Wat Artatien, oho. Oho. Jong nga. La kdup, la kdup, la kdup. Ithei sana. Oi, tynnat ka jeng ka jingkup riam mo. Riam na kdang la jong ja ka sha. Skuin, skuin, tynnat. Biang, biang, Bah Lover Mawïong, tynnat. Hula, bang let nu hula, oh. Oh, da ka nongshad mo. Ni jong Bilat, bari. Da ka shad. Paralok jong nga, da ka shad mo. Paralok ka shad. Oh, khusus tynnat ha, skuin ruan. Ba shoh ha mynsiem ruh. Oho, la swai sngewbha wan ba. Skuin jan kyrsha, oh. La shu peit ïa beit ïa u ba ma. Sha ta ka puleng kha. Mai. Ohoi. Tre, la dom ma ba la wa. La phai shi keriang la ma. Skuin balik balik. Ya, li lang wa. Na. Ai, ai, ai. Oh, ku strat je bai. Nongshad tu. Lek kai ma nongshad kine. Pini ke skill aja. Da ka nongshad. Bajim sentai nongshad. Nang. Nang artatien. Oh, shad te, nongshad. Oi, skuin ye shad ha, paling kha ma. Keras ka nang mi, nang skuin, skuin nang mi pemain, keras mi skuin ma. Shad ba wan ha daw. Ahun nga kam. Ba wan ha la klon ha ling ha. Ma shu bi ja ye thei de. Bah Lover Mawïong, Bah Wanbha ta. Ïa no ngin kynnoh ïa kito ka jingrwai ïa no. Ka jingrwai ba hit ha. Ka jingrwai ba sngewtynnat ha. Wat Artatien, nga la sngap jingrwai kum sngap ar sien lai sien. Namar ka long shoh ha ka jingrwai ba sngewtynnat ha. Ka long hit hit ha kawei ka liang. Ïa nang. Te peit ito video kri em. Ah no ring do ito video ruh ba. Oh ba da ka ya. Oh pit ha. Itynnat hi em. Rukom ring ama shooting te ka rukom shoot te lai itynnat ma. Te peit Bah Lover Mawïong la ak lang ha tu music video. Bah Wanbha bad kitu kiwei pat paralok ba ïa ak lang ha tu. Te ai khublei kitu baroh ba ak lang ha tu ka music video namar ka music video ka long ba itynnat ha ma. Te ai khublei hi ruh ïa ki tu nongrwai. Ba me jong Bah Wanbha, Wanbha, Lover Mawïong. Namar ka sur ka ba da hit hi ruh bad ba sngewtynnat hi ruh ni fai tynnat. Te da phi, ngan ong wei paralok, da phi kwah ban peit ïa ka full video, kin pat peit ïa ka video ka nau ban ïa peit. Hapoh description ka don ka link ngan buh. Sa ïa peit wan nang pese dei namar ka jingrwai ba sngewtynnat ha. Phi sa sngap em, phi sa ong ngan sa peit ar sien lai sien, phim ngiah. Namar ka jingrwai ba sngewtynnat ha. Jingrwai ba na War, ka jingrwai ba sngewtynnat ha. Ba rwai da ki nong War mo. Te to tang ne ngin ïa pynkut noh ïa katu ka video. Bad da kynmaw paralok ban like ïa ka video. Sa mynta phi da kynmaw ban like mo, kynmaw like, like noh mo. Te to tang ne ngin ïa pynkut noh. Te sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.